ሰራዊት ሱዳን ንሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍ ደፊኡ ንከተማ ወድ መደኒ ኣብ ዝተቖጻጸረሉ እዋን፣ ኣብታ ከተማ ክቕመጡ ዝጸንሑ 29 ደቡብ ሱዳናውያን ክቕተሉ እንከለዉ ዘርኢ ቪድዮታትን ስእልታትን ድሕሪ ምዝርግሑ፣ ኣብ ደቡብ ሱዳን ብፍላይ ድማ ርእሰ ከተማ እታ ሃገር ጁባ ካብ ህዝቢ ደቡብ ሱዳን ሓያል ቁጥዐ እዩ ኣለዓዒሉ ዘሎ። ኣብ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት ብዙሓት ደቡብ ሱዳናውያን እቶም 29 ደቂ ሃገሮም ንምንታይ ተቐቲሎም ብዝብል ሕቶታት ዘላዕሉ ዘለዉ ኮይኖም፣ ኣብ ጁባ ርእሰ ከተማ ደቡብ ሱዳን ድማ ድሕሪ ቅትለት እቶም 29 ደቡብ ሱዳናውያን ብዝሰዓበ ህዝባዊ ናዕቢ እታ ከተማ ሓሙስ ተናዊጻ እያ ኣምስያ። ደቡብ ሱዳናውያን ብቕትለት ደቂ ሃገሮም ኣብ ሱዳን ተቖጢዖም ኣብ ርእሰ ከተማ እታ ሃገር ጁባ ናዕቢ ኣብ ዘለዓዓሉ እዋን ድማ ንትካላት ሱዳናውያን ዕላማ ዝገበሩ ኮይኖም፣ ኣብ ገለ ከባቢታት ከኣ ትካላት ንግዲ ክዝርፉን ከዕንዉን ድሕሪ ምጅማሮም፣ ፖሊስ እታ ከተማ ዓርቢ ካብ ሰዓት 6 ምሸት ብኣቆጻጽራ ሰዓት ጁባ ሰዓታት እቶ እቶ ክእውጅ ተገዲዱ ኣሎ። ህዝባዊ ቁጥዐ ዘስዓበ ኣብ ጎረቤት ሃገር ሱዳን ኣብ ዝካየድ ዘሎ ኲናት፣ ኣብቲ ዝተሓደሰ ውግእ 29 ደቡብ ሱዳናውያን ከም ዝተቐትሉ ድሕሪ ምንጋር እዩ። ኣገልግሎት ዜና ፈረንሳ ዝርዝር ናይቶም ኣብ ወድ መደኒ ተቐቲሎም ዝተባህሉ ደቡብ ሱዳናውያን ኣይዘርግሐን። ብጀካ ኣብ ርእሰ ከተማ ጁባ ኣብ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት እውን ደቡብ ሱዳናውያን ተቖጢዖም ነቲ ፍጻመ ዝሓትሉ ዘለዉ ኮይኖም፣ እቲ ዕግርግር ከኣ ካብ ቁጽጽር ወጻኢ ንኸይከይድ ተሰጊኡ ሎሚ ንግሆ ዓርቢ መብዛሕትኦም ትካላት ንግዲ ኣብ ጁባ ተዓጽዮም እዮም ዘለዉ። ፖሊስ ድማ ንምክትታል ክዞሩ ከም ዝወዓሉ ኣገልግሎት ዜና ፈረንሳ ገሊጹ ኣሎ። እንተኾነ ኣብ ጁባን ካልኦት ክልተ ከተማታትን ሓጸርቲ ሰላማዊ ሰልፍታት ተራእዮም እዮም። ፕሬዚደንት ደቡብ ሱዳን ሲልቫ ኪር ሚያርዴት ብወገኑ ዜጋታቱ ክሃድኡን ክልቲኦም መንግስታት ናይ ሱዳንን ደቡብ ሱዳንን ነቲ ጉዳይ ክምርምሩ ክግደፉ ከም ዘለዎምን ጻውዒት ኣቕሪቡ። ኣብ 2011 ካብ ሱዳን ዝተነጸለት ኣብ ዓለም ዝሓደሰትን ሃገር ደቡብ ሱዳን ድሕሪ እቲ ኣተስፋዊ ጅማሮ ኣብዚ እዋን ብሓያል ቁጠባዊ ቅልውላውን ፖለቲካዊ ዘይርጉእነትን እትሳቐ ዘላ እያ። ዘመነ ስልጣኑ ከብቅዕ ቁሩብ መዓልታት ተሪፍዎ ዘሎ ፕሬዚደንት ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ጆ ባይደን ሎሚ ዓርቢ ኣብ ዘውጽኦ መግለጺ፣ ብፎኪስ ገበናትን ኣውላፊ ሓሽሽን ካልእ ድሒሩ ዝተመሓየሸን መምርሒታት ተኣሲሮም ንዝጸንሑ 2500 ዜጋታት ምሕረት ገይሩ። እዞም ዛጊት ዝርዝሮም ወግዓዊ ዘይኮነ ተረባሕቲ ናይዚ ዝደሓረ ምሕረት መብዛሕትኦም በቲ ዝጸንሐን ድሒሩ ዝተመሓየሸን ሕግታት ንነዊሕ እዋን ማእሰርቲ ተፈሪዶም ዝጸንሑ እዮም። እቲ ምሕረት ነቲ ስርዓተ ሕግን ኣብያተ ማእሰርትን ኣሜሪካ ይረአ ዝተባህለ ዘይተመጣጠነ ማእሰርቲ ዝቃለስ ምዃኑ ካብ ቤት ጽሕፈት ባይደን ዝወጸ መግለጺ ይሕብር። ሓበሬታ ቤተ መንግስቲ ዋይት ሃውስ ከም ዘመልክቶ፣ ትራምፕ ሶኒ መዝነት ክሳብ ዝርከብ ተሪፈን ኣብ ዘለዋ መዓልታት ባይደን ተወሳኺ ምሕረትን ምፍኳስ ማእሰርትን ክገብር መደብ ሒዙ ኣሎ። ኣብ ዝመጽእ ምምሕዳር ትራምፕ ዕላማ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ዝተባህሉ ወገናት ኣብቲ ኣዋጅ ምሕረት ክኣትዉ ከም ዝኽእሉ እዩ ዝእመን። ባይደን ኣብ ቀረባ እዋን ንወዱ ሃንተር ባይደን ምሕረት ከም ዝገበረሉ ዝዝከር እዩ። ዶናልድ ትራምፕ ሶኒ ከም ፕሬዚደንት ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ስርሑ ኣብ ዝጅምረሉ እዋን፣ እታ ንገዛእ ርእሳ ሪፓብሊክ ኢላ እትጽውዕ ካብ ሶማል ተፈልያ ብርእሰ ምምሕዳር እትመሓደር ሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ክትወሃብ ልዑል ተኽእሎ ከም ዘለዋ ሰበ ስልጣን ሶማሊላንድ እምነት ከም ዘለዎም ተገሊጹ። ሶማሊላንድ ቅድሚ 33 ዓመታት ሶማል ናብ ኲናት ሕድሕድ ኣብ ዝኣተወትሉ እዋን እያ ናጽነታ ኣዊጃ። ካብ ሽዑ ኣትሒዛ ድማ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ፍሉይ ብዝኾነ መልክዕ ሓንቲ ርእሳ ዝኸኣለት ሃገር ብዝመስል ኣካይዳ ዴሞክራሲያዊትን ሰላም ዝነገሳን ርእሰ ምምሕዳር ኮይና እያ ጸኒሓ። ይኹን እምበር ኣብዞም ዝሓለፉ 33 ዓመታት ሶማሊላንድ ካብ ሶማል ተፈልያ ብርእሰ ምምሕዳር ኣብ እትመሓደረሉ ዘላ ግዜ ብዝኾነት ሃገር ከም ሃገር ኣፍልጦ ኣይረኸበትን። ከም ሃገር ኣፍልጦ ኣይረኸበትን ጥራይ እውን ዘይኮነ፣ ኣሜሪካ እትርከበን ብርክት ዝበላ ሃገራት ዓለም ንልኡላውነትን ግዝኣታዊ ሓድነትን ሶማል እየን ዝድግፋ። ይኹን እምበር ዶናልድ ትራምፕ ካልእ ኣረኣእያ ኣለዎ ዝብል እምነት ከም ዘሎ ይግለጽ። እዚ ዝኸውን ዘሎ ከኣ ኣብ ብሪጣንያ ላዕለዎት ሰበ ስልጣን ነበር፣ ኣብ ሰልፊ ሪፓብሊካን ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣብዚ እዋን ጸለውትን ሓያላትን ዝኾኑ ፖለቲከኛታት ንሶማሊላንድ ኣሜሪካ ከም ሃገር ኣፍልጦ ክትህባ ይደፍኡ ብምህላዎም እዩ። ሓደ ካብዞም ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ንሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ክህባ ጻውዒት ዘቕርብ ዘሎ ፖለቲከኛ ናይ ሰልፊ ሪፓብሊካን ኣባል ኮንግረስ ዝኾነ ስኮት ፔሪ ኮይኑ፣ ኣብ ባይቶ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ወይ ኣብ ኮንግረስ ድማ ሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ክትወሃብ እማመ ኣቕሪቡ እዩ። ካልእ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ጉዳይ ሶማሊላንድ ፍሉይ ኣረኣእያ ኣለዎ ዝብል ምልክት ዝሃበ እንድሕር ኣሎ፣ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ክኽተሎ ይኽእል እዩ ዝበሃል ብኣስታት 100 ዓቃባውያን ትካላት ዝተወደበን ብሓደ የማናዊ ክንፊ ፖለቲካ ዝኽተል ሄሪቴጅ ፋውንዴሽን ዝበሃል ትካል ዝተሓትመ ፕሮጀክት 2025 ዝብል ሰነድ ኮይኑ፣ ኣብቲ ሰነድ ከኣ ሃገራውነት ሶማሊላንድ ከም መከላኸሊ ኣንጻር እቲ እናደኸመ ዝኸይድ ዘሎ ቦታ ኣሜሪካ ኣብ ጅቡቲ ዝብል ጽሑፍ ተቐሚጡ እዩ ዘሎ። እዚ ይኹን እምበር፣ ፈደራላዊ መንግስቲ ሶማል ንሶማሊላንድ ከም ሃገር ኣፍልጦ ምሃብ ንልኡላውነትን ግዝኣታዊ ሓድነትን ሶማል ዝጻረር እዩ ብምባል ክቃለሶን ኣንጻሩ ክሰርሕን ምዃኑ እዩ ካብ ሕጂ ጀሚሩ መብጽዓታት ዝኣቱ ዘሎ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድማ፣ ሓድሽ ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕን ምስ ኤርትራን ብዝተሓሓዝ ይወጽእ ኣብ ዘሎ ጸብጻባት፣ ካብ ሶኒ ጀሚሩ ፕሬዚደንት ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ዝኸውን ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ምምሕዳሩ ሓደሽቲ ሰበ ስልጣን ይመዘሉ ኣብ ዘሎ እዋን፣ እቲ ቅድሚ ሕጂ ኣማኻሪ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ኣሜሪካ ኣብ ጉዳያት ኣፍሪቃ ዝነበረን ኣብ ዝተፈላለየ እዋን ከኣ ምስ ናይ ኤርትራ መሪሕነት ክጋጮን ኣብ ናይ ቃላት ምልልስ ክኣቱን ተራእዩ ዝፈልጥ ቲቦር ፒተር ናጊ፣ ኣብ ሓድሽ ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ሓድሽ ስልጣን ንኽሕዝ ተመዚዙ ምህላው ዕላዊ ኮይኑ። ንሱ ብመንገዲ ዕላዊ ናይ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት ዘርጊሕዎ ኣብ ዘሎ ጽሑፍ፣ ኣብ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ኣሜሪካ ኣብ ትሕቲ ምምሕዳር ትራምፕ ንኽሰርሕ ተመዚዙ ከም ዘሎን፣ ክሳብ እዚ ተመዚዙሉ ዘሎ ግዝያዊ ስራሕ ዝዛዘም ከኣ ኣብ ማሕበራዊ ገጻት ኢንተርኔት ውልቃዊ ርእይትኡ ካብ ምሃብ ክቑጠብ ምዃኑ እዩ ገሊጹ። ቲቦር ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ነቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ መሪሕነት ክነቅፍ ዝተራእየ ኮይኑ፣ ኣብ ገለ እዋናት እውን ኣብ ኤርትራ ክሳብ ለውጢ ናይ መንግስቲ የድሊ ዝብል ጽሑፋት ዘርጊሑ ይፈልጥ እዩ። እዚ ኣብ ቀዳማይ እብረ ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ኣማኻሪ ጉዳያት ኣፍሪቃ ኮይኑ ሰሪሑ ዝፈልጥ ቲቦር፣ ናብ ኤርትራ ምብጻሕ ኣካይዱ ዝፈልጥ ኮይኑ፣ ምስ መራሕቲ ኤርትራ ተራኺቡ እውን ዘተ ኣካይዱ ይፈልጥ እዩ። ትራምፕ ብባይደን ምስ ተተክአ ግና፣ ምስ ምምሕዳር ትራምፕ ካብ ሚኒስትሪ ወጻኢ ጉዳያት ወጺኡ ክጸንሕ እንከሎ፣ ኣብ ዝህቦ ዝነበረ ውልቃዊ ርእይቶታቱ ድማ ምስ ናይ ኤርትራ ላዕለዎት ሰበ ስልጣን ከጋጭዎ ተራእዩ ነይሩ እዩ። ሚኒስተር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረመስቀል ድማ ኣብ ሓደ እዋን ንቲቦር ናጊን ንኣባል ኮንግረስ ኣሜሪካ ብራድ ሼርማንን እፍሊ ሓንጨ መንጪ ኢሉ ክገልጾም ተራእዩ ነይሩ እዩ። ኣብ ጉዳይ ኤርትራ ኣብ ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ቲቦር ናጊ ጥራይ ዘይኮነ፣ እቲ ኣብ ልዕሊ መሪሕነት ኤርትራ ከምኡ ድማ ኣካይዳ መሪሕነት ኤርትራ ሓያል ዝኾነ ነቐፌታ ዘቕርብን ኣብ ሓደ እዋን ድማ ንሚኒስተር ወጻኢ ጉዳያት ኣሜሪካ ኣንቶኒ ብሊንከን ኣብ መዓልቲ ናጽነት ኤርትራ ንዝሰደዶ ናይ ሓባር ዕላማታት ሰላምን ምርግጋእን ዝብል ጽሑፍ ዝርከቦ ናይ ዮሃና መልእኽቲ ብምንቃፍ፣ ነቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ መሪሕነት ብድሑር ዝገለጸ፣ ቅድሚ ሕጂ ፍሉይ ልኡኽ ኣሜሪካ ኣብ ሃገራት ሳህለ ሰሃራን ዓበይቲ ቀላያትን ኣፍሪቃ ዝነበረ ዶክተር ጄይ ፒተር ፋም እውን ኣብዚ ሓድሽ ምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ምስ ኣፍሪቃ ብዝተሓሓዝ ሓድሽ ስልጣን ክወሃቦ ምዃኑ ይግለጽ ኣሎ። ንሕጂ ዝተዳለወ ዜናታት እዚ እዩ ነይሩ። ብካልእ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ንዓኹም።